Tzach wach qaaj chuuch, re jun q'iij tzi' qawch xsaqarsan, tqak'amwaj re Qaqaj Ajaw, ri re' ye'wnaq qawi' qak'aslemaal nojel q'iij, tzi' qawch xsaqarsan, tqak'amwaj re, porque xaq re' ye'wnaq qak'aslemaal, tzi' qawch nojel q'iij. Y xaq tanb'ij kib' uxib' tziij lajori, xaq tink'ut qe nen mo jkojik qachiij, porque wi' qachiij lajori, ri' la' qatz'iq ojor taq tziij, qamam qatit' xkajtike' taq, ri' la' qatz'iq tqakoj, ri lajori ya xsaach jwi'l ta' chki' mas qawax tijkoj taq raj po't li, pero rajwaxi', ri' la' qatz'iq xojk'iy chik. Y ri lajori tanb'ij kib' uxib' tziij, xaq tank'ut lajori nen mo jkojik qachiij, tqayuch' qab', nen mo jb'anik. Ri lajori tank'ut. Chawe. Jkojik qachiij tqab'an, jujun taq tikwin taq chi jb'anik wa'x. Ri' la' tink'ut lajori nen mo jyuch'ik qab', nen mo jximik, nen mo jkojik li. Que mas qawax ta' chki' nen, ta' chki' nen tikojow taq lajori. Tijkoj taq lajori jaljoj taq, jalan taq color. Po't ta' chki' tijkoj taq, po't Solo chaq raj taq raj blusa jb'anik, taq camisa, jala' ta' chki', ta' chki' na'l wi oj aj tinimit nika' la. Y ri jli lajori chwaj in lajori tijkoj taq raj po'taq, tijkoj taq raj chiijaq, entonces na'l que oj aj tinimit. Ri' la' xkajtike' qamam qatit' ojor taq tziij, taq raj po't, taq rutz'ab' riij, xaq taq raj manta tz'isil, taq rutz'ab' taq na. Xik'la tanb'ij lajori taq toq'ob' re q'apoj taq, an tik'iy taq, tijkoj taq raj po'taq, entonces jla' li tzi' rilik, na'l que ajwi' na qatinimit, que ri tzach wich qatinimit ta' chki' ch'ob'saj nen qatz'iq re qatinimit jb'anik. Ri k'utzil lajori tanb'ij kib' uxib' tziij, tijloq' taq raj po'taq, tijloq' taq raj chiijaq, tijkoj taq porque tzi' rilik.